ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሐይሳም ወሐይሳት መትንሴትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት እግል ነአንብት አኽባር ለሳዐት እቀርእ ኡልኩም። እምትሓን ወጠኒ ካልኣይ ደረጀት በህለት ማትሪክ ናይ ሰነት 2020 ምን ዮም 16 አስክ 21 ማርስ ከም ገብእ፣ መርከዝ እምትሓን ወጠኒ ውቁል ተዕሊም ወበሐስ ሐበራ። እብ አሳስ ለሐብሬ ደረሳ መድረሰት ዋርሳይ ይከኣሎ ሳዋ እት መድረሰቶም፣ ደረሳ መዳርስ ምህነት አቃሊም እት መዳርሶም፣ ደረሰ መዳርስ ምህንየት አስመረ ወናይ ምሴ ካልእ ዶል ለአምትሑን ህዬ እት ሐረት ኤክስቦ እግል ለአምትሑኖ ቶም። እምትሓን ለከስስ ሐብሬ ቀደሜሁ ከም ልትሀየብ እት አስመረ ለለምትሑኖ ደረሳ 13 ማርስ ወእት አቃሊም ለለምትሑን ህዬ 15 ማርስ እት አካን እምትሓናቶም እግል ልትረከቦ ለመርከዝ አትፋቀደ። እምበል እሊ ለለምትሑኖ ሐብሬ አግቡይ እምትሓን ሐቆ ሐዘው ምነ ለሰጀለው እተ መድረሰት አው መርከዝ እምትሓን ሐብሬ እግል ልርከቦ ከም ቀድሮ አፍሀመ። ናይ ካልኣይ ደረጀት ድራሰቶም ወ33 ደውረት ክድመት ወጠን እግል ለአትምሞ እት ሳዋ ደርሶ ለህለው ደረሳ 12 ፈስል እት ዮም 15 ወ16 ፌብራይር እዳረት ወቅት ወአግቡይ እምትሓን ለከስስ ሐብሬ ከም ተሀየበ ልትፈቀድ። እት እቅሊም ዐንሰበ እት ሰነት 2019 ሐዳስ ርክሰት ትጃረት ለአፍገረው ትጃር እብ 45.7 ምን ምእት ከም ወሰከው፣ እት ሐደሶት ርክሰት ትጃረት ላኪን እብ 3.8 ምን ምእት ከም ናቅሰ ተሐበረ። መስኡል ፈርዕ ትጃረት አሰይድ ሀብቶም ሰመረ እግል ኤሪነ እተ ለሀበ ሐብሬ፣ እግል አርበዕ ሰነት ርክሰት ትጃረቱ ለኢሐደሰ በዐል መአሰሰት፣ መአሰሰቱ እንደ ትደበአት ጀዛኡ ከም ደፍዐ ወመአሰሰቱ ከም ትትከሰት እግሉ፣ ምን አርበዕ ሰነት ወለዐል ላኪን ዕዳይ እንደ ደፍዐ ርክሰቱ ክም ሰበት ልትሐደግ፣ ሰብ መአሰሳት ምን ዕዳይ እግል ልንገፎ ደሪበት እንደ ደፍዐው ርክሰቶም እት ወቅቱ እግል ለሐድሶ አትፋቀደ። እት ዳታበይዝ ምን ሰጀላም 9018 ሩኸስ ሐድ 3000 ሸቅ ከም ህለ እንደ ሐበረ፣ ደሪበት ዶል ትትጀመድ ርክሰት ሰበት ትጀመድ፣ ሰብ መአሰሳት ምን ዕዳይ ወከሳር እግል ልንገፎ፣ ርክሰቶም እግል ለሐድሱ አው እግል ልሽጠቦ ከም ወጅብ አፍሀመ። እት ፈርዕ ትጃረት እቅሊም ዐንሰበ መስኡል ቅስም መልክየት አሰይድ ዮሃንስ የማነ ብንክሩ፣ እንዴ ኢደፍዕ ሪም ሐቆ ጸንሐከ ወርክሰትከ ሐቆ ይሐደሰ እት ዕዳይ ሰበት ትሸመም፣ ሰብ መአሰሳት ምን ወርሕ ሐቴ አስክ ወርሕ ስስ እተ ለህላ ስስ ወርሕ እግል ልድፍዖ ወለሐድሶ መክረ። ውዛረት ስያሐት ለልትጃገር ንዙም ወብቁዕ ከደማት እግል ቀረቦት ሀደፍ ለቡ ታሂል እት መዲነት ባጽዕ እግል አንፋር መሕበር ሀይበት ከደማት ስያሐት ወፈናድቅ ሀባ። ለአርበዕ ነፈር ናይለ መሕበር ለሻረከው እቱ ታሂል፣ ገበይ ጽብጠት ዘባይን፣ አቅረቦት ከደማት፣ መራቀበት ወደያፈት ነብረ ወሲቶ፣ ተንዚም ፍንዱቅ ወመትባዳል ሐብሬ፣ እተ ከምሰልሁማ ጽብጠት ቤት፣ መቅደረት አዳም ወቀሎት ለከምክም ዐላ። እት ፈርዕ ስያሐት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ መስኡል ፈርዕ መታብዐት አርዛቃት ወዕላናት አሰይድ አብርሃም ተስፈማርያም እተ ለሀበ ሐብሬ፣ ለታሂል አተላላይ ናይለ እብ ደረጀት ወጠን ልትሀየብ ለጸንሐ እት መጃል ስያሐት ጠወሮት ለረከዘ ታሂል ከምቱ ሐቆለ ሐበረ፣ አሀምየቱ ዲብ ትትወቀል መጽእ ከም ህሌ ሸርሐ። መሽተርከት እብ ጀሃቶም ለታሂል እግለ ለዐለት እግሎም መቅደረት ለለአዘይድ ከምቱ እንደ ሸርሐው፣ ዲብ ሀደፉ እግል ልብጸሕ ከም ከድሞ አከደው። መክተብ ውዛረት ዐመል ወረዕዮት እጅትማዕየት እት ሙዲርየት ገሉጅ እት ደዋራት ለህለው ጽጉማም ዓኢላት መንበሮሆም ለለሰኑ እበ ገበይ እግል ክልቀት ለትፈናተ መሳዐዳት ወዴ ህላ። መስኡለት ናይለ መክተብ አሰይደ ደሀብ ዮሲፍ እተ ለሀበቱ ሐብሬ፣ ጽጉማም ዓኢላት ወመዓወቂን እግል ሰዳይት እበ ለፈግረ ስታት፣ እትላ ሰነት እለ 19 ዓኢለት ክል ምነን እብ ዐውል 10,000 ናቅፈ እብ ተዋብ ከም አትሐደረዎም ሸርሐት። ለመክተብ ምስል እዳረት ናይለ ሙዲርየት መትዓዋን እግል ሰማን መርዒት አንሳት እግል ክል ምነን 15,000 ናቅፈ ሰሉፍ ከም ሀባ ወእግል ሕምሰ ጽጉማም ደረሰ ህዬ ናይ እለ አላት ድራሰት መሳዐደት ከም ወደ እግሎም ሐብርሀት። ሰዳይት ተዋብ ለገብአ እግሎም ዓኢላት እብ ጀሃቶም መንበሮሆም እግል አትሓያስ እግል ልጅሃዶ ከም ትናየተው ሐቆለ ሐበረው፣ ሸዐብ ወሕኩመት ወዱ እግሎም ለህለው ሰዳይት ሐመደው። እተ ለሐልፈት ሰነት እት ሙዲርየት ገሉጅ ለህለው ጽጉማም ጅሃት ክልመት ካሮ ከም ተሀየበ ልዘከር። እላ ክርን ገቢል ኤርትርየ ታ። በረ ምን ቻይና፣ ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ብዝሒ ለሰጀለት ግብለት ኮርያ፣ ማል 28 ፌብራይር፣ 594 ሐዳይስ እበ ቫይረስ ከም ሐመው ተአከዳ። እሊ ህዬ እት ጅወ ሐቴ አምዕል ምነ ለሰጀለ ለበዝሐ ከምቱ ሸርሐ። እተ ደውለት እብ ዓመት ቫይረስ ሕሙማም ከምቶም ተአኪደት እንደ ገብአት እግሎም፣ እት ከሊብ ዓፍየት ለህለው መዋጥኒን፣ ዲብ 2931 ዲብ ወስክ ዕልብ ለሞቱ ህዬ 17 ባጽሕ ህላ። ለበዝሐ ምነ እት ግብለት ኮርያ ለሰጀላ ገሽለት ናይ እሊ ኮቪድ 19 ለትብል ስሜት ለተህየበቱ ቫይረስ ኮሮና፣ እት ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ናይለ ደውለት ለህሌት መዲነት ዳይጉ ከምቱ ለሸርሖ ሰብ ሰልጠት ዓፍየት ናይለ ደውለት፣ ድቁብ ናይ መራቀበት ወመዳፍዐት አሽቃላት ገብእ ከም ህለ አፍሀመው። እበ ሓድረት ሓለት ለፈርሀት ሕኩመት ቅብለት ኮርያ፣ ለቫይረስ ዲብ በዐድ እግል ኢልእቴ ለገብእ ናይ መታብዐት ወመራቀበት አሽቃላት እግል ልተረድ፣ ርኢስ ኪም ጁንግ ኡን ቀራር ከም ሀባ ወሳይል እዕላም ናይለ ደውለት ወደሐያ። እሊ ከም እነ ዲብ እንቱ፣ እት ወላየት ኦሪጎን ወካሊፎርኒያ አሜሪካ ለሰጀለ ዐደዮ ሐዲስ ናይለ ቫይረስ እብ ከፎ ከም ሐስለ ተአኪደት ሰበት ኢትረከበ እግሉ፣ እግል ሰብ ሰልጠት ናይለ ደውለት ዲብ ሸቀላት ካሪሆም ህላ። እተ ወላየት እበ ቫይረስ ከም ጸበጠው ተአኪደት ለገብአቶም፣ እተ ቫይረስ ለበን ድወል ለኢሳፈረው፣ ምስለ እበ ሕማም ለትጸበጡ ዕላቀት ለአለቦም ከምቶም ለሐበረው ሰብ ሰልጠት፣ እሊ እግል አከዶት ወምን ወሱክ ዐደዮ እግል ዳፍዖት ለወደዎ ጅህድ ድቁባሙ ከም ህለው አፍሀመ። አስክ እለ ሐድ 80,000 ውላድ ቻይና ለልትረከቦ እቶም፣ እብ ደረጀት ዓለም 83,605 እበ ቫይረስ እንደ ጸበጠው፣ እት ከሊብ ዓፍየት ከም ህለው ዕልብ ናይለ ሞተው ህዬ 2791 ባጽሕ ከም ህላ ተቃሪር መነዝመት ዓፍየት እዲነ ለሐብር። ቤላሩስ፣ ሆላንዳ፣ ሊትዌንያ፣ ኒውዚላንድ ወናይጄርያ እተ ለሐልፈ 24 ሳዖታት ናይ ሰልፍ ዐደዮ ናይለ ቫይረስ ለሰጀለ ዲበን ድወል ጋብአት ህለያ። መትንሴትና አኽባር ዲብ ለታም ህላ ዘህየ ምስለ ተለ ጽበጥ በራምጅ ፋግዖት ጸብሐት ኬር ወበርከት።